Tu tua, a kizo thu simna tu in a, i khut sung ah i tuai bulletin laibu sung ah, laimai 24 na, responsive reading ci sia a sim tu hi. Tua man in a, kamal ni i Topa zatakna tu in a, i omna mun tete pan in a ding tu in a, a kizo thu simna i nei tu hi. Lampui ci na mun ah keima hong sim tong hi, mihonpi ci na mun pan in a, aw lian tak in a mipi te na i sim tu ci sia hong zasak bol i tong. Topa awng, na biakinn sung ah kua bang te tum thei tu ziam? A kua bang te in na mual thiangtho Zion tung ah biakpiakna vawt thei tu ziam? Akuamapo tum thei in biakpiakna vawt thei tu a, thu um mite in biakinnpi a vawt sia tuni in, thu um mite in khut khumkhawm te in biakinnpi a vawt sia, kang nei le patauna om ngawl natu, kamsang te, thiampi te, sawltak te kung ah apna a nei uh bangma in, biakpiakna, piakkhiatna, ngupna, thusonna, thusinna, lasakna, thungetna, tetti panna, thaniam mite tha ngana, a puk mite thawkikna, dam ngawl mite damna a ngana, thin ngim mite thinnopna a ngana biakinnpi ahi natu in, Jesus Christ pumpi ahi pawlpi mite Topa taw tonkhawm bang in biakinnpi, a thangai tawntung na mun ahi thei natu in, biakinnpi vawtna ah, piakkhiatna, tha le nga, ngaisutna, thungetna pan kipan a kihel te le biakinn hon ni a kihel te tung ah, Ama itna in it tawntung hi. Amen, amen, amen. To kik tong. Lungdam. Tum laitong na biakinnpi apna hun sung ah tum to u sua to hi a. Lai Thiangtho simna, biakinnpi apna hong nei tu sia Sia Reverend Thang Za Pum, SRBA former GS tu hi. Ka sa hun sung ah upa te ahi zong in a, sia siama te ahi zong in a, amai ah hong pai in a, siapa taw amate hun hong la to tu hi. Le bulletin sung ah om bangma in a pawlpi sia te, pawlpi lampui te ahi te bang, amai ah nong pai tek natu in a, ke zong ngen ing nge. Khangto, Topa na ge nong pia, pawlpi khangto ahi natu. Kisap ge se dim le dim le, ni ka ni ceng na. A ni, tha tua, ta sa tua, Topa thupha pia, a so to natu in a, Topa mai na tik tong. Kumpi Masa alian 8, aneu 28 pan 30 na le Hebru alian 10:25 na, Lai Thiangtho kong sim na tu hi, kong sim masa tu hi. Kumpi Masa alian 8, 28 pan 30. Topa ka Pathian awng, kei sia na naseam pa thungetna hong za tan a, tuni kong ngetna te hong pia tan. Hi biakinnpi nang hong kibiakna tu in na teal sa hi mun sia, a sun a zan in na cing in. Hi mun mai ngat in thu kong nget ciang in hong za tan. Kei thungetna te, na mite in hi mun mai ngat in thu hong nget ciang hong za tan. Vantung na inn sung pan in hong za tan a, kote hong maisak tan. Hebru alian 10:25 na. Mi pawlkhat te bang in biakpiak kikhopna te tawpsan batong. Topa ni hong nai zo, ci he na hi uh man in, khat le khat tha na kipia sa sam ta un. Thuciam Lui hun lai in a, biakpiak kician na Jerusalem biakinn ah pai ta pia hi. Ahizong a pai zo ngawl te zong sia, Jerusalem biakinn sang omna popo pan in a, Jerusalem biakinn sang mai ngat in a thu ngen hi. Tua zong Solomon thu ki ma na bapti yang ci le, hi biakinn na teal sa mun, hi mun pan in a, hi mun mai ngat in thu nget ciang in hong za tan. Zong te ngan na Daniel bang, Babylon ngam theng in a sal tang in theng hi kale, Jerusalem biakinn sang nga mai ngat in a, nikhat in a thum vei thu ngen hi ci. Hi biakinn ti se in ta ap na, a kizo thu simna ap na i nei bangma in a, i thin sung te ah Topa mai ah apna nei kik tong, thu ngen tong. A wang in Topa, hi biakinn mun tu te zong in, hi biakinn sak na tu te zong in Topa thin sung ang nge a lin, tua cin zawh min, tu min Topa kong na te nangma mit taw mu, khut taw tham in Topa nong piak sa. Biakinn mun te Topa nong lei sak zo in, biakinn mun Topa nong piak sa tung pan in biakinn te a ni na mama Topa nangma nong zo ku hi. Hi bang in Topa apkhiatna Topa nong piak, Topa lungdam hi. Hi biakinn ti, nangma khut sung ah Topa kong ap kik uh hi. Topa, hi mun pan in a cimaw in, thinngim lungkham in, nangma tung pan in dutna deina te hong ki ko ciang in. Topa nangma nong zo khiatna inn hong suaksak ta in. Vanglian Pa Pathian Topa, hi mun in tha mangthang tampi tak te a kimanna mun ciang Topa hong suaksak ta in. A pua sa li sa mi tampi tak a kikaizawnna mun hong suaksak ta in. Topa thinsung theampo taw nangma hong kipokna mun, nangma min hong sangkhaina mun hong suaksak ta in. Topa ngamthang nasepna mapanna mun bulpi hong suaksak ta in. Topa hi biakinn pi, hi biakinn mun te hong piang, a pianna tu in Topa, nangma in thupha pia a, a piakhia mimal khat tek, a nai om, a khuala om, ngam sung ngam pua, Topa mimal khat tek, dip ki na thupha te hong tungsak tek ta in. Topa hi mun sung hi biakinn sung ah biakpiak tu in a Topa, siapa pan kipan, a lianbel pan kipan a nobel dong, Topa mimal te hong belap in, Topa a kisa sa thupha nong piaksa biakinn pi te hong dim in, Topa pawlpi mi, tha mangthang tampi tak a kibelap in, biakinn pi a dim tu in Topa nangma thupha hong pia ta in. Topa hi ciang Topa nangma nong kalsuanpui, Topa lungdam ung. Topa nangma na ki zong paisuak in hi biakinn pi te thupha hong pia, kang mei, nguta damia te taw mi ngilo te suksiatna tak ki peal in, a tawntung in nangma cin nangma kepna mun le vantung lam ten ke le dong a kato a tuaksukna Bethel mun dong suaksak ta in. Hi biakinn pi a zang tu a tuan in a Topa, inntek siapa pan kipan panmun len te, Topa hi biakinn pi sung pan lungdam a, Topa biakinn pi te cing in keam in zun in, nangma thupha sanna biakinn pi te nong suaksakna tu te thangai, apna sau bang mai a thak in Honpa Jesus min manpha suang kong ap hi, vanglian kote kong biak ka Pa Pathian awng. Amen. Biakinn apna te i man zo ciang in a tu laitak in a neisa taw biakpiakna hun hi sa tu a. Thuklai pan in a church pastor hi Reverend Dim Khan Cing in a neisa apna Lai Thiangtho simna a hizong neisa apna a hizong ama in a hong nei tu hi. Tua hun laitak in a i khon a ma ya a khon tu te hong pai le a, neisa khon hun sung in a solo siama Vung Pung Uap in a Topa min pokna la sa in a hong nei tu hi, ci in a pualak hi. Lai Thiangtho Kumpi Masa a lian 7, a no 51 na hong sim tu hi. Kumpipa Solomon in biakinn pi tungtang ah nasep tu teng a man ciang in, a pa David in Topa tung ah ap tuam sa na teng, ngun kham le a dang na te sia biakinn van kholna inndoi te sung ah koi hi. Thungen sa. A vanglian Topa, tu zingsang hun Topa mi tampi tak te zato ah om in, oko ngol in om tek a le, kote nuntakna nong piak, suatakna nong piak, cidamna taw hong thuam in, Topa tuni hi biakinn honpoai sung ah nong kihelsak thei man in, a thak in lungdam thu kong ko hi. Kote cidamna, kote suatakna in nangma minthanna tu hi tahen. Vanglian Topa, tuni in kote zak tu nong piak sum le pai te sung pan in, Topa nangma tu in kote cin zo za kong khen kik uh a, Topa nangma in a thiangtho limci a namtui in nong sanna tu te te in Topa Jesus min taw hi sum te nangma khut sung ah kong ap, Topa Pathian awng. Amen. A masa in a PSBC pawlpi hona upa, sia siama te sung in nu le pa, u le nau tung ah Jesus min taw lungdamna thu kong ko masa hi. Zan nitak biakinn ka pon na item san ka o te, jem a hi man na satkhia na om le Jesus min taw nong maisakna tu in a hesuakna kong ngen masa hi. Theampo hi zong in a, Topa min pok a tanu hi zong, Topa in a tha thupha pia sa tahen. Topa min pok a tanu sia sia pawlpi chairman pa Upa Dong Khan Nang i tanu hi a. Ama sia sia Maranatha sang pan in a GTh man zong in, tu kum za CC sang pan in a LTh a la tu hi, ci zong tuni in a i sonsak nuam hi. Topa in a maisang ah, muibun tak le tangzai tak in a hong zang sa tahen. Tu laitak in a thupha sing ngetna hun hi sa tu a. OSBC pan in a church pastor hi Reverend Dr. Vung Khat Pau i sam hi. Vangletna minthanna in a hesuakna tak kidim a, kote nuntakna hong cing hong keam, a vanglian minthang Topa Pathian, Topa Pathian awng, nangma in hunpha hunnuam nong piakna te hang in a masa in nangma minthang ma kong pok hi. Topa Pathian awng, tu hun sung in Phai Sizang Tuiphum pawlpi ah Tawm kualan ni ngei na SRBA EC meeting te nei thei in, ka man zawk ciang in zong Topa Pathian, tu ni in a Topa Pathian, Phai Sizang Tuiphum Pawlpi biakinn thak ap na te, hun nuam hunpha te hong pia lai na hi man in na minthang ma kong pok uh hi. Topa Pathian, tu zingsang in biakinn hon na, Topa Pathian, ribbon at na te zong, biakinn hon na te hi zong, nei zo ciang in zong, tu laitak hun pui dong in nong panpui na te zong Topa lungdam kong ko uh hi. Topa Pathian awng, hi biakinn thak a pian thei natu dong zong, Topa Pathian, Nangma in nong kalsuanpui nasa te zong ka phawk kik uh hi. Topa Pathian, tu ni le tawm le na kumi na Topa Pathian awng, Kawlngam sung Khamtung a kihel in Chin ngam thum na hang in haksa tak in ngim ki nga in om hi ka le ung, Topa Pathian, Nangma in hi haksatna te a pul zo tu, a kantan zo tu, a nawk zo tu ma in thupha nong pia. A tuan in Khamtung pua ta kong tu mang ko pan in zong Topa Pathian awng, na mite, Topa Pathian, ki ciang pha thei ngawl a hi kom, kong zang a tai suk lai in Topa, ci tui naptui taw Topa na thing suak hi ka le, Topa Nangma in na cin na kep na hang in pawlpi, Topa Pathian, bo ngawl in, Topa biakinn nei man ngawl in zong Topa Pathian awng, inn a, siapa inn a hi zong, chairman pa inn a hi zong, kikhawm thei in a Topa Nangma nong cin nong kep na te zong, tu ni in a thak in lungdam kong ko uh hi. Topa Pathian awng, tasia bek domngawl in ki lai mun pan in a Topa kipan thei in a, Topa Pathian awng, biakinn mun nei thei natu Nangma lam nong hon sak, Topa hi biakinn mun nga thei natu in zong, SRBA huam sung le, Topa kim le pam pan, ngam sung ngam pua pan in a Topa Pathian awng, huna a pia theampo tung ah zong Topa Pathian, Nangma in thupha taw na thuk kik ta in. Topa Pathian awng, biakinn mun nga zo ciang in zong, biakinn sak natu kipan ciang in zong, a kisam sum le paai theampo te zong Topa Pathian awng, a cing in om pai ngawl, a kim in om pai ngawl sung pan ma in a kipan hi a. Tasia sung ah Topa Pathian awng, biakinn sak na ah a lampui te, Topa Pathian awng, a vaihawm te, Topa Pathian awng, sum le paai taw hu te, thu le la taw hu te, thungetna taw a panpui te theampo zong tu ni in ka phawk kik uh hi. Tua te theampo tung ah zong Topa Pathian, Nangma in thupha taw ma in na thuk kik ta in. Topa Pathian awng, tu ni in Topa Pathian awng, hi biakinn thak a cing a keam tu, pawlpi a cing a keam tu in Topa pawlpi keam siapa le, Topa Pathian awng, lampui te ki ap na ka nei uh bang ma in, hi pawlpi Topa Pathian awng, a bo ngawl tu, Topa Pathian awng, a thi ngawl tu in a, a nungta tawntung tu in a nong cin nong kep ban ah, Topa Pathian, biakinn ma zong a la ngawl tu, Topa Pathian awng, a pha tawntung tu, a hoi tawntung tu in zong Topa Pathian, Nangma in hong kepsak ta in. Tu ni in ko lungdampui na in a Topa, a kikhawm theampo i Topa lungkim na te zong Topa Pathian, Nangma nong lungdampui nong lungkimpui ta in a, Topa Pathian awng, ka sep ka vawt te theampo zong Topa Pathian awng, a tul mo in tawntung sung a ki son tawntung tu in zong Topa Pathian, Nangma thupha taw ma nong panpui ta in. Topa Pathian awng, biakinn sa zo ciang in zong biakinn tak bek in a man thei ngawl in a, biakinn sung ah zak tu tokhum sabuai a kipan, Topa pulpit a kipan, Topa Pathian awng, PA set a kipan, a tuatuam van tuatuam a pia zong Topa om a. Tua te theampo tung ah zong Topa Pathian, Nangma in a thupha taw ma in na thuk kik ta in. Topa Pathian awng, tu ni poai vawt natu, hon poai vawt natu lungdam ko thei natu in zong Topa Pathian awng, a van te om zong hi kale zong Topa Pathian awng, neak le dawn tu in zong a kisam a hi bangma in tu ni neak le dawn a pia te a min kong lo thei a kong lo thei ngawl hang khat sim khat sim tung ah zong Topa Pathian, Nangma in thupha taw ma in na thuk kik ta in. Topa Pathian awng, tu ni biakinn hon na hun a kipan, tu ni biakpiak hun a kipan pulpit tung ah a to a lampui te khat sim kam le muk te zong nong zak na hang in a, Topa Pathian awng, lungdam kong ko a, hun om lai sung ah a hun te te i kam le muk zong nong zak pai suang na taw a pha bel a hoi bel na Topa Pathian awng, hun zak thei bek domngawl, ka zak uh thu le la te Topa Pathian awng, tua te theampo zong koma i nuntak khua na tu hi, ka nuntakna sung ah Topa Pathian awng, thaa thu a khanto na, Topa nuntakna sung ah thu le khanto na, kilam zong thei na, Topa Pathian awng, kilam phat thei na thu te, a hi natu in zong Topa Pathian, Nangma in thupha hong zasak ta in. Tu tung kipat na, lungdam ko na, ko thei na, biakinn thak ap thei na, poai theampo sia Nangma i lungkim thei tu in a, Topa nong pan tu in na te, lungdam kong ko hi. Hi biakinn na kep, na cin na kep ban ah, hi pawlpi sep na vawt na te zong mailam ah a pai lai na te zong lam makaai ta in. A diak in na misiam sep na sung ah Topa Pathian awng, nasia tak in kipan thei in a, Topa a kipan lai in no in a, tawm a kisa hi kale, a khangto tu in thupha hong pia ta in a, a lim ci tu in thupha hong pia ta in a, a diak in na misiam sep na ah a thahat pawlpi a hi natu le, Topa Pathian awng, e ta bi e ta hi zong, kim le pam ta hi zong, kitui tak in lem zong, misiam sep na nasia tak a seam zo tu in, a mapang zo tu in zong, pawlpi tung le pawlpi lampui te, pawlpi mite tung mama zong Topa thupha na piak natu in, Nangma tung ah kong ap uh hi. Topa Pathian awng, tu ni hibang ka vawt tu theampo, Topa Pathian awng, Nangma tung ah lungdam kong ko. Topa ka ma ya tha wa om be zong Topa Pathian awng, Nangma nong thel thiang sak ta in. A thiam kong tu a, thupha taw nong panpui natu le, mailam sang theampo dong, thupha dong nangma nong kalsuanpui to tu nong tu te te in. Vai te theampo nangma khut sung ah, Topa Jesu min suang in thu kong ngen hi Topa. Amen. Tua ta in a LSBC pan in a Topa min pokna khuai a sam mi tawng i, tua ciang a kizom suak in a, tuni i za tu Topa kammal te simna, hanthotna hun, GS Paun taw kizom to suak tu hi ci in a ko la tawng. LSBC pan khuai a sa tu te, khut bekna taw muak tawng i le. ngina pok, a tanaute khat sim biak Topa na a pok, Topa na a thak in a, nang le na pawlpi tung ah thupha hong pia tahen. Tuni Topa i hoina te, hi pawlpi tung ah Topa na hong kilangsak in a, a nivei na, biakinn, thubul phuang bang ma in a, a masa in a, no, i biakinn masa sia zong, no, ahizong Topa na a lianzaw hong pia a. Tuni hi biakinn honna hang in a, lungdampui na a pai, eite mimal khat sim tung zong, biakinnpi sakna tungtawn in a Pathian lungkimna thupha, mimal khat sim tung ah a thak Topa na hong tungsak tahen. Tuni i ngaisut khop tu Laithiangtho mun te sim in a, tua zawk ciang, a ban a ban in a hun te a zang to i hi tu hi. Haggai a lian 2, a no 9-na sim masa tawng. Biakinnpi thak in, a luisa sang in nasia zaw tu hi. Taciang tua lai ah, ka mite mavanna le kilemna ka pia tu hi, ci sa hi. Vanglian belwa Topa in son zo hi. Tua taw ngaisut khop tu in a, Peter 2-na a lian 3, a no 18. Peter 2-na a lian 3, a no 18. Ahihang, i Topa le Hunpa Jesu Christ heaktelna le thuthiamna sung ah na khangto suak un. Ama tung ah minthanna tu, tu le a tawntung in om tahen. Amen. I simkhiat Topa kammal, mimal khat sim a tu in a Topa na a thak in a thupha hi sak tahen. Phai Siyin Tuiphum pawlpi i nung thu tawm cik taw in a ka pan nuam hi. Phai Siyin Tuiphum pawlpi sia i heak tek sa bang ma in a Takkhawl pan in a hong theng suk hi a. Takkhawl pawlpi ahizong, khol le tui ahizong, i kipanna sia, Cimnuai pan in a i kipan tek hi. Sia Pai laibu hong bawlsa tungtawn in a, a sim man zong ki om va, i sim man ngawl zong ki om tu. SRBA tangthu sung a om thu te tawng en kai in a, a tomkim in a kong son tu. 1864 kum in a, Vahui ah kiteang a. Vahui ma teang sa ka da khat ci tawng in a, Vahui ah kiteang a. Tua zawk ciang in a, Vahui pan in a kikhin a kul ciang in a, pawlkhat sia Zasung pawlpi Kanpale ah zong kiteang hi. Tua zawk ciang in a, omdan, nundan a lemzaw thei tu ci in a, kham zong kitheng to kik a. Kham i thet to kik tak ciang in a, Vahui pan in a pawlkhat sia Duhmang ah zong kitheng ngei a, Duhmang Falam ngam. Duhmang khua ah kiteang ngei hi. Tua bek domngawl in a Vahui pan in a zin in kituan tak ciang in a, Zasung ngal khat ah, tak om, tak kikhawlna mun ah khua sat tawng ci in a, tak kikhawlna mun ah khua a satna tungtawn a, Takkhawl ci zong in a a kilo, ci sia i tangthu hi a. Falam ngam Duhmang khua kiteang ngei ahihu in a, Duhmang ci zong in a a kina hi. Kumpi sang, Japan ngal pan in a, Duhmang khua ci in a a kina tungtawn in a, kumpi sang taw kizopna ah, Duhmang kizang a. Biakna sang taw kizopna ah, Takkhawl ci in a a kizang, ci hi sia, tuni a thak in a, khatvei pualak nuam ing. Ahizong in a, haksatna tatuam taw, i tenna mun te kikhawla in a, mun tatuam ah ki om hi ka le. Takkhawl ah a teang teng sung pan in a, 1927 kum ciang in a, Pu Tuang Neng te unau nga sia Tapidaw hong suak hi. Tua zawk ciang in 1964 kum ciang in a Takkhawl Tuiphum pawlpi hong piang hi. 1986 kum ciang in a Takkhawl ah RC biakna hong theng a. 1999 kum ciang in a AG biakna zong hong theng hi. Ahizong in a SRBA taw kizopna ahile 1995 February tha 19 ni SRBA annual meeting pan in a Takkhawl sia pawlpi kipkhai na a kisang pawlpi hi a. 1964 kum pan in a Pu Sia taw kikalsuan in a Pu Sia Song Kho Zang ahizong, Pu Sia Tun Kho Thang ahizong, Pu Sia Hum Kho Tual taw ahizong kikalsuan to hi. Ahizong in a Topa i thupha hong piakna tungtawn 2000 kum ciang in a Pastor Ngo Khan Hau, tu in a Reverend Ngo Khan Hau, i siapa taw 2000 kum pan in a 2015 dong sia Takkhawl Tuiphum pawlpi taw in a kikalsuan to a. Ahizong 2015 tu zingsang a kison sa bangma in a ngam hong hoi ngawl ciang in a i khua min hong cim a, ten thei natu mun hong suak nawn ngawl ta ciang in a Kawlzang a kituaksuk in a 2016 kum Kawlzang kituaksuk ci in a kiciamte a. 2017 September tha ni 29 in a Phai Sizang Tuiphum Pawlpi ci in a min kikoi in a tu ni Topa in hong pia hi, hong pia ki hong thei hi ci in a thu masa in a son hong hi. Tua le tu ni Topa kammal sung ah tum suk pai hi tawng hi. Sontena khat taw in a pan in a Topa kammal sung ah tum hi tawng. Tu ni i ngaisut tu Topa kammal bulphu in a i thulu tu ahile Topa he telna sung ah khangto nuntakna ci taw in a king khat Topa hoina te lungngai khawm in a hun te a zang khawm i hi tu hi. Sonte nganna ah khatvei lai sung ah ka sim ngei hi, a zong ka son mun zong om ngei. In a khatvei lai in a lawmta khat om in a tua lawmta sia ki it mama, ki it mama. Ahihang in a a lawmnu in a a lawmpa i itna sia sang thiam sang ngawl. A lawmpa in a kong it hi ci in a a itna teng sut sut in a hunsim a lawmnu kung hel tawntung hi, zuan tawntung. Ahihang in a a lawmnu a lungkim thei ngawl. Tua ciang in a a lawmpa in a a itna teng son son, sut sut in a la, ahihang a lawmnu lungkim thei ngawl a hi ciang a lawmpa in a tel zo ngawl. Ahizong in a bang bang po hizong ni khat ni ciang in a dong lei tu khi hi ci. A lawmnu kung in a a itna, banghang in a hong it mama hi napi kong itna te zong tel mama napi in a banghang in a 100 ah 100 hong sang zo ngawl ni ziam a ci ciang in a a lawmnu in a hong it tatak hi le te ziam kiteang tawng hong ci tu ni hi ci. Ahihang in a kiteang tawng nong ci ngei ngawl zong hong it takpi ngawl hi tu ni hi ci a lawmnu in a maisu. Tua ciang a lawmpa zong na tel sa ngawl, tu le tel takpi khi hi ci in a a meal heak te taw in a dong zo ve. Dok zo ki ngai in a mopoai hong vawt a hong kiteang. Hi in a hong kiteang ma in a a lawmpa in a a itna thu teng a son teng a son na sung ah a lawmnu kung ah nang taw kisai kei atu in a sia ka sa om ngawl. Puipang po na ki pua zong kei tu in a hoi sa khi. Na sam hoi dan te hoi sia. Na ni te na uan sia kei tu hoi sa khi. Hoi sia kei tu in a sia ka sa om bo. Na khua-ul sa ni na mawng zong kei tu in a si mui bang thum sa khi hi. Namtui sa khi ci in a a son ciang a lawmnu zong lungkim, ahiman hong kiteang. Tasiale a mit ta ci in a vawt sak. Tasiale a nu pa mai ah chenthong sung ah hong lum khawm. Tasiale sun ah a lawmnu sia, a zi sia, kalape khawng ne ziam, beli khawng ne ziam khat hi. Tasiale hong lu zo to ve te, a lawmnu a hui hong tha. Nupi te hui tha sia bangma nging ngawl bi lo, a yang khau mama. Nging ngawl le yang khau mama. In a chenthong sung ah hui hong tha le nging ngawl hi ciang lawmpa in a phawk ngawl. Ahihang a nam phawk. A nam hong phawk ta ciang lawmpa in a, nam sia le hi ciang thuak zo nawn ngawl. Tasiale chenthong pua sang ah a lu hong koi ta, chenthong pua sang ah. Tua ciang a lawmnu a lungkim ngawl. Hong wai lian. Numei te sia hong ma, hong wai. Wai ci bo tawng ki maw, sensitive ci tawng, ma te no. In a a lawmpa chenthong pua sang ah a lu hong koi ta ciang in a a lawmnu a lungkim ngawl sia. Ka lai sang in a thu son teng sia leilot thu. I kingai lai in a ka khua-ul sa ngim na mawng sia si mui bang hi, si mui namtui bang hi ci ngawl ni ziam? Tu bang tan ni ziam? Tawmcik ka vei po sia nam zo nawn ngawl ni ziam hong ci. Lo ngawl hong ci. Tua hi ciang in a lawmpa in a ko ai sun sia, ni ngawl ni. Ko ni ngawl, na vei kui sia chenthong sung pan in a hui teng sia chenthong pua sang ah hui teng zong sa ma mai sa ni sia sa ka sa. Tua hi ciang a lawm in a khat le khat i kitel sia i om khawm ma sia, i kiten khawm ma sia, i kinai ma sia. Tua ciang in a khat le khat i kitelna sung ah, tu ni nang le kei bang tan ciang i thei ma. Tua zawkciang in a, a thupi na, Topa taw i kal su na, Topa taw i kitel na, nang Topa bangza ta ciang tel, Topa in nang bangza ta ciang tel, tua ciang. Ci sia kong taw in a, tuni Topa taw i kisai na, taw ko ka su na, lungngai khawm in ka. Phai Sizang Tuiphum Pawlpi nunzia tawm cilik ka son thong om lai. Phai Sizang Tuiphum Pawlpi sia, a masa in a, siapa te inn zong biakpiakna kivawt a, chairman pa te inn zong cing lian a tung ah zong biakpiakna kivawt. Tua zawkciang in a Topa in hi biakinn hong pia a, hi biakinn ah biakpiakna kilui a, hi lai mun ah, tuni pan kipan biakpiakna kilui tu. Phai Sizang Tuiphum Pawlpi biakpiakna lui na mun ah a kihel po po na nuam kisa. Ta khawng ah biakpiakna i lui hun lai sung, biakpiakna lui hun sim in a nuam kisa. Topa taw kizopna sia. Tha taw biakpiakna sia sia nuam kisa in a, khangno te, hi lai mun ah biakpiakna a lui ngei sa te bang na nuam sa ahi man mun dang ah pai nuam ngawl za hiam dong in a biakpiakna sia nuam kisa. Taw bek domngawl. Siapa i thuciam na sia, siapa sia, mite maipha zong a mu, a zong ciang, ahi bangma Pathian maipha zong a zong ciam na tungtawn a, Topa i a piak, Ama tungtawn a a seam hi biakinnpi. Topa nasia seam tu, Topa i na minthanna nga tawntung ta hen. Haggai alian 2 ano 9 i thubulphu ah, biakinnpi thak in a lui sia sang in nasia zaw tu hi. Taciang tua lai ah ka mite mavanna le kilemna ka pe tu hi, a ci i biak Topa hi a. Banghang in a hi laisiangtho kammal hong om a, hi laisiangtho kammal hong om thei na Haggai kamsangpa i nunzia tawm cilik a tomkim in a en pak tu hi. Israel mite sia Egypt ngam ah kum 400 val, kum 430 bang sal tang. Tua pan in a Canaan ngam zuan. Canaan ngam ah tawlkhat om hi napi-in a, Pathian thu ni ngawl ahi man Pathian in Babylon ah sal tangsak kik hi. Babylon pan in a hong cia kik zawkciang, mipi te sia hong thet kik ciang in a, amate ngam, Israel ngam ah hong thet kik ciang, amate inn tu teng sa in a, amate omna tu in a pua in a, kum tawmvei sung ah om hi kale, kuama in biakinn pua sa ngawl hi. Babylon kumpipa i a sukthap Jerusalem biakinnpi sia lal in a, cim tham in a om a, biakpiakna kilui thei ngawl in a om hi. Ahihang, kuama in biakinn sak tu hong kipan ngawl hi. Tasia ciang, Haggai alian 1 ano 2na pan in a Pathian in bang ci ziam ci le, Vanglianbelpa Topa in Haggai tung ah, Hi mihing te in tu hun sia, biakinn sak kik natu hun pha hi ngawl hi, ci uh hi. Khuahun en lian leang zong, tu laitak biakinn sak ci khawng sia, pawlkhat bang na, cim sa ngawl hi tha tu hi. Khuahun hi zalal kawm ah, banghang in a biakinn tu lalai khawng sia na cim lu ziam, a ci zong, a ngaisun zong om thei tha tu hi. Ahihang i laisiangtho in bang ci ziam? Hi mihing te in tu hun sia, biakinn sak kik natu hun pha hi ngawl hi, ci uh hi, ci. Tasia sia Topa lungkim ngawl hi. Taciang Topa in kamsangpa Haggai tungtawn in, hi thu teng mihing te tung ah pia hi. Ka mite awng, ka biakinn zancip sa in a om laitak in, phatak a kisa inn te sung ah banghang note teang nu ziam? Note tung ah bang thu piang ci sia mu ngawl nu ziam? Thaici tam mama na tu uh a, ahizong an tawmbek na la uh hi. An neak tu na nei uh a, ahizong na kham khop tu na nei bua uh hi. Sapit na nei uh a, ahizong na kham tham tu na nei bua uh hi. Puansil na nei uh a, ahizong a lum tham tu na nei bua uh hi. Taciang naseam khat in a nuntak khom natu thalaw zo ngawl hi. Hi sia banghang in piang ci in na he uh ziam? Tu in mual tung ah kato ta un a, inn thing te la un. Taciang biakinn sa kik un. Taciang kei ka lungkim tu a, a kilawm bang in kei hong kipe tu hi. Tua in a Topa kam bang hi. Hi biakinn sakna sung ah, Pathian bangza in a lungkim ziam, ci sia. Biakinn sakna sung ah, Pathian bangza lungkim ziam? Tasia bangma Satan sia, bangza in a om thong thei ngawl ziam? Pathian a lungkim mang bangma in a Satan sia om thong ngawl hi. Biakinn thak sakna sung ah haksatna tampi om hi. Haksatna tampi om hi. Khatvei na sia khuapui sia te khat in, Buanman biakinn ka sa tu uh ciang, bang kam hong vaitha ziam ci le, Buanman khuapui te awng, tua in a biakinn thak sa tu na hi uh ciang, thu hong ngen ta un a, hong kidom ta un a, ko zong ka pawlpi ah biakinn thak ka sak uh hang in a, tuni ciang dong biakinn lamten om khu hi, hong ci hi. Tasia ciang in a ko zong tua tungtawn ma nasiatak in a thungen in a ma ka pang uh a, biakinn hon ni dong bangma thu haksa hong om ngawl ahi man, lungdam ka ko uh hi. Ahizong biakinn hon zawkciang nausia tuai hong kipan sia, ka lampuipa uh in hong nusia hi. Ka chairman pa uh na hong nusia. Tasia zawk ciang in a, thu la la hong kipan to ba chiu sia. Pawl khat na pawlpi hong taisan ta hi. Tu hi ciang, biakinn ci taw kisai sia Pathian lungkim mama hi bangma, Satan sia om thong vet ngawl hi. Tu hi ciang biakinn thak i honna mun ah, biakinn thak a sak lai, biakinn thak na kisai na siang te ah, hi thu i phawk tu sia thupi mama ka sa hi. Haggai a lian 2 a no 9: Biakinn thak sakna mun ah a lui sang in a thak in a nasia zaw tu a, tua lai ah ka mite mavanna le kilemna ka pia tu hi, ci. Topa lungkim mama hi man, mavanna kong pia tu, kilemna zong kong pia tu, na kisap te kong pia tu hi, a ci i biak Topa hi. Tua a hi man in a tu ni Satan sia om thong thei ngawl, ci i son sa hi a. Ei zong, tasia bangma Satan om thong ngawl a hi ta ei zong, i om thong ci hong suak thei ngawl. Hi lai mun pan Topa i thupha piakna mun, biakinn pia pai in a, Topa taw hun tam i zak vial tu zong hong kisam tu. Cece in te a pawlpi hi tha a pia nuam hi. Biakinn pi ki hong zo hi man, biakinn thak hi lai mun ah Topa min pok ba ze na, hun tam pi hi lai mun ah i zak tu sia sia hong thupi tu hi ci in a, tha i kipia nuam a. Pusuakna a lian 33, a no 14 pan in a 16, tawm cik ien ka pa lai tu hi. Pusuakna a lian 33, a no 14 na a sim le, Topa in nang taw ka pai khawm tu a, zawna kong pia tu hi, ci. Topa in nang taw ka pai khawm tu a, ci. Topa nang taw ka pai khawm tu hi, ci. Na mihing te sia a om hithiat tu te ki hi maw, a pai tu te, a kal suan tu te ki hi a. Tasia bangma in a, Pathian na hong vawt limlim in a, mihing te sia om hithiat tu hong pai ngawl, hong vawt ngawl. A tung vea ung tu, a kal suan tu, a seam tu, a pang tu in a mihing te Pathian na hong vawt hi. Tasia bangma, om hithiat a, na seam bua om hithiat hi leang bang piang ziam? Ngei tatak na om hithiat le, thi khang natna nei tu ni hi. Si chu tui chu nei tu ni hi. Natna tatuam hong tung tu hi. Tua hi ciang in a Pathian na, ei thu um mite sia a om hithiat tu in a hong dei ngawl a, a kal suan tu in a hong dei hi. Tasia bangma in a, Topa in a bang ci, nang taw ka pai khawm tu a, zawna kong pia tu hi ci sia, Mosi tung ah ci. Tasia hun lai tak, Topa na bang hang hi kammal pau ziam, ci, et sak pak lai tawng. Bang hang ziam ci le, Israel mite sia Egypt ngam pan in a Kanaan ngam a zuatna ah, Topa i tonpuina taw Sinai mual hong theng hi. Mosi sia mual tung ah ni 40 le zan 40 Topa taw kizom hun te zang khawm in a, a om kal ah mipi te na khui no vawt sia, milim hong bia hi. Mosi mual pan hong tuak suk po ciang in a, Mosi a thin-uk a, a lak thukham suang taw, thuciam suang taw in a lei hong deang lei. Mipi te sia tua mun ah nasiatak in a mipi te sung ah Topa na siatna lianpi hong. Tua hi ciang in a Mosi na bang kam pau ziam ci le, Topa sang ah a kipawl teng, kei kung ah hong pai tavun, a ci ciang in a, Levi te, Levi minam te sia tua ni pan in a Mosi kung ah, Pathian sang ah hong kiheak sia hi. Lai Thiangtho Bible knowledge a tu i ke pak tu ci tau ni. Tua sung ah bang hang in a Pathian na Levi minam te thiampi in a zang ziam ci le, tua mun pan in a Pathian sang ah a minam bup a heak ki masa pit bel te Levi te a hi uh a, Pathian na Levi minam te a naseam tu in a teal. Tua mun pan in a Pathian na bang ci ci na, no sia na lungtang uh sak lei hi. Na thin-uk pui hi ta na, no taw tonkhawm zo nawn ngawl khi hi, ci. Tua ciang in a Mosi na, Topa awng, hi mite khialna, mawna maisak in. Amate taw, ko taw hong tonkhawm zo nawn ngawl tu na hi le, vantung ah min kitepte na laibu sung ah ka min hong phiatsak tan, ci in a Mosi na a mite a i lei na tu in a Topa mai ah hesuak a nget ta ciang Topa na, Pusuakna a lian 33 a no 14 i sim, Topa in nang taw kong pai khawm tu a, zawna kong pia tu hi, ci. Tua tung tawn in a, Topa i hong tonpuina, Topa i hong ompuina sia Lai Thiangtho sung ah ciang a nuai ah i sim suk ciang in a, Moses in, Kote taw nong pai khawm bua a hi le, hi mun hong nusiasak heak in. Kote nong tonpui bua a hi le, keima le na mite tung ah na lungkimna thu a kua in, bang hang in hong he tu ziam? Kote nong ompuina in, leitung midang te sung pan kote hong kilamdang sak tan, ci in a. Ngei hi ci. Hi na, Topa in hong ompui na, Topa in hong tonpui napi na, mi lamdang te tawh, Topa a bel ngawl te tawh, i ki tumdang bale zong tasia sia a ngaisut huai khat. Hong i la leang sia, Topa in a tonpui, Topa in a hong ompui hi, Topa in a hong tonpui hi ci napi na, mi lamdang te tawh i ki lamdang bale, tasia sia bang a hi tu ziam ci in a ngaisut huai thu khat tung tawi ni na. 2 Peter 3:18 in a ci ciang a, Christ he tel na sung ah na khangto vun ci a. Tua hi ciang a, tonpui ci na sung san ta a, son te ngat na khat. Syapa te tawh, min ki lo leang Sya Isaac tawh, kei tawh sia, SRBA Home Missionary ah a pai khawm ngei khu hi. Kei zong Suan Li ma kum 3 seam ngei na. Tua sung ah ka pul tha thu khat. Tua in a son te ngat na ka la nuam hi. Tua sung ah, thokik poai ciang in a, pawlpi mi te in a, thokik poai vawt na tu om thei ngawl a hi ciang, sa hawl tawng ma ci. Tasia le sa hawl in a ka pai uh. Ka thau tawi tu ngawl hi ciang a, thau tawi tu khat hong ko ni. Tumi Zo thau te khat tawi khi le. Tasia le ka tawi le lim ciang a kei zong ka lungkim cin nop na khat nei. Ka lungkim cin nop na khat nei sia zui. Tasia le ni khat, zan khat tang. Sun khat te in a sa hawl. Tasia le tam thupi mama khat ka hawl uh ciang in a, sa hawl sia, ka za ma a to, upa te khat in a thau hong kap sia, hong nging wa koi sia, hong au san suk sia, Syapa, na kidawm o, vom kap khi zai hong ci. Tasia ciang a ka lai sai ci, kei zong ka thau ma khat ve a to, ka ve la khup ki to, kei a to. Ciang a vom sia ka zang teng ah sang tai to, sang tai to, hong au kik to hi, hong au kik to. Tua hi ciang a, kei zong ka om tu dan heng wa. Ci la hong tai suk le na ki nging in, ci te. Kei hong ka thau kia sa ma ki nging te. Ka thau sia tumi hi ciang a suak ka tawm suak ngawl ka tawm ci patau zo. Suak bua le vom hi thong, hi ciang ki buan kul tu. Ciang ka kawng nam khong en. Tasia le ka zang pan a thakhat thu in a vom sia suak ka lei ka hong tai suk. Hi ciang a bang a kong khat suk hong tai suk sia ka mai hong tai suk thong. Ciang a ngo o ci, kei zong ka thau tawh ma ki nging. A hi ha, ka thau sia suak bua tha le, ciang ka cing nuam nawn ngawl ta na. Ka thau sia koi sia, bo mai a tung. Suang tung ka kho. Suang tung ka kho. Ka thau zong suang ve muang law ke ma. Suang tung ka kho sia, hong suak to peu wa le suang tawh ho suk tu ci. Tasia a ki nging pil pul to. Khang te ka cin nuam nawn ngawl hi ciang a, sia upa pa ku ma, lau pian dan khong pai thi tu ziam ci. Pai ka lel wa le ci te. Ka ni pai to sa tang kat ka ni tawh. A hawl te theng ngawl lai. Hi ciang a, to mei ka to zawk te, te a hong nging pe sia. Ka to na lian a ka et tu le sa da khat suak pe. Sa da khat suak pe sia ta suak, upa pa ku kong ma kung san ngawl tu maw. Tasia le lawm te hong theng ngo ngo sia, ka kap na uh te ka son uh te, suak thei nawn ngawl, kong ma kung san ngawl tu maw ka ci, kei mama in a san ma san. Upa te in a bang hong ci ziam ci le, Syapa hi la lawng bale te maw ci bek bek. Tasia zawk te, khua hun hong ki lai to sia. Tasia khua hun hong ki lai to sia, khatvei, thokik poai ma, sa hawl kik tu hong ci ciang in a, tasia le thau hong ki kawm sak sia, tua ciang sia ta lung piu hong ki kawm sak le. Ta lung piu ki ci uh zing te, a tang ki lai uh zing te. Hi ciang ta lung piu hong ki kawm sak ciang hi le, vom suak ta hen, ngal suak ta hen, ci khi le. Thau suak bua le hong ci ciang a tang lai te. Ci sia, sa hawl ne tang sawm ma hu kua. A yang khatvei zong kap thang. Ka ci nuam nai na, ta lung piu ka tawi le, tumi ka tawi hun in a, ka cin nop dan le ka muan dan, kua tawh om khawm khi ziam. Tumi tawh Zo thau tawh ka om khop lai sia, lau tawntung khi. Ahizong ta lung piu tawh ka om khop ta ciang sia, lau nawn ngawl, ka cin nuam le. Topa Jesus nungzui te zong tatak sia maw, Topa Jesus tawh ton khawm tawntung sia, vak khawm tawntung, cia khawm tawntung. Topa Jesus tawh ton khawm tawntung napi na, Galilee tuili hong kan le, tuili tung a thet laitak, thakhat thu in a hui suang wa hong va e sia, ngunkuang tui sung tum dektak hi ciang a, nungzui te lau, cih tak in a lau. Ayang Topa Jesus san mu hithiat sia. Mu hithiat. Tasia le nungzui te in a, Topa awng, ko thi tu hipet ma zo a, nang hit sung ah, banghang in a mu hithiat thei ni ziam? Hong tho tan, a ci ciang Topa Jesus in a tho to sia, hui sung wal te thu pia in a, hui sung wal te san hong cim ziang. Tasia ciang in a nungzui te na, lamdang sa hi ci bek lai ciang sa. Nungzui te Topa Jesus sia lamdang sa sia. Banghang in a hui, tui sung, tui te, hui suang val te na, a thu ni thei thong ziam ci, lamdang sa hi ci sa. Jesus taw ki thuthawl napi na Topa Jesus sia, heak telna na nei ngawl lai thong be nungzui te na. Ahihang in a, tua sung mun santak ah, Topa Jesus na hui suang val te a thim sak zawk ciang in a, nungzui te, Galilee tuili ah, bangza vei po a kantan zawk. Jesus taw hi po le la, Jesus taw hi po le, a thim po. Tuni, nang le kei taw in a hong tonkhawm Topa. Topa na, nang taw kong tonkhawm tu a, zawna kong pia tu hi, hong ci a. Note kong nusia ngei bua tu a, kong taisan ngei bua tu hi, hong ci a. Keima in a Immanuel ka hi hi, note taw hong om khawm tawntung khi hi, hong ci napi na, tuni, nungzui te lau bangma in a, tuni banghang in a i nuntakna sung ah lau thei lai hi sia, ci ka ngaisut ciang in a, tuni hong tonpui pa, heak telna kisam lai e ka tong maw, ci na ka ngaisutna sung ah hong suak hi. Tua ahi man in tuni i nuntakna sung ah hong tonpui pa, a kua na hong tonpui ziam, ci he sia. Tuni hong tonpui pa, i heak theina, Topa i sep theina sung ah, heak telna sung ah, khanto tu hong dei, Topa i hong deisakna te, ngaisun khawm tawng. Lai at minthang mama, John C. Maxwell na bang na ci ziam ci le, na leang thei le leang in, ci. Na leang thei le leang in. Na leang zo bua le la, tai in, ci. Na tai zo bua le la, lam siau in, ci. Lam na siau zo bua le zong, mai sang ah kikhin hamtang in. Tu laitak i omna te ah, Topa na kalsuan tu hong dei, ci na tong tong na tong ci le. Kum thak sung ah, a kitum zong a hina taw in a tha i la, i la khawm nuam lai hi na. Topa na, i kalsuan tu hong dei hi. Kal thak suan tu, kalsuanna ah, ama taw ki nai zaw semsemna sung ah, i kalsuan zia tuni Topa na dei. Ki nai zaw semsem ci ciang, tuni, hi lai mun pan in a, hi lai mun ah, hi sung ah khatvei ding ka ci dong. A mai bel pan in a ding in a, a mai bel pan in a za sang ah, a pua sang in a kalsuan hi leang ze, kongkha sang in a kalsuan in a pai hi leang ze, kongkha taw ki nai va ia la. Ahizong in a pulpit sang in a kalsuan hi leang ze, pulpit sang taw ki nai va ia la. Pulpit sang to i kalsuan ta ciang in a kongkha taw ki khuala va ia la. Kongkha sang i kalsuan ta ciang pulpit taw ki khuala va ia la. Tuni zong i nuntakna sung ah, Topa deina sung ah kal i suan ta ciang in a, Topa taw ki nai zaw va ia la. Kua taw ki khuala zaw va ia la? Satan taw ki khuala zaw va ia la. Kal i suan ta ciang, Topa taw ki nai zaw va ia la. A hi bangma in a, Topa deina sung ah, tuni kal thak te suan khawm ngawl hi ziam? James 4:8 na sung ah, Pathian kung na sung ah, Pathian kung ah hong neak tavun. Tua hi le Pathian in note hong neak tu hi, ci. Tua ahi man in Pathian kung ah neak hi le, Pathian ama hong neak tu. Tua le neak ci taw kisai in a sontena khat. Topa Jesus sia Bethany ah haw tawntung hi. Bethany khua sia Lazarus te unau te ngei teangna khua hi. Lazarus te unau kung ah haw a, nungzui te taw in a hun te zang khawm, zan ah lum khawm. Tasia le a zai ni na, bang thu piang ziam ci le, Topa Jesus na, Mary te unau, hun te a zak khop laitak, Mary na, Topa Jesus kung ah to sia, Topa Jesus taw hun te zang khawm napi, Martha na an huan hi ciang, an huanna sia Mary na hu le a vai ciang, Topa awng, Mary na ka nasep hu sak tan, a ci te, Topa Jesus na, Martha awng, nang na khat kisam lai ni. Na teal tu sia teal thei ngawl lai ni. Ahihang Mary na a teal tu sia teal thei zaw hi, a ci ciang, Topa Jesus na tua kammal a ci ta ciang in a, Martha sia a lungkim nawn ngawl hi ta maw ci ngaisut ke lai ciang tua sia om. Topa Jesus sia zingsang tai sia pia ngawl hi tu. Tasia la Topa Jesus sia tai sia ne man ngawl le la Bethany pan a Jerusalem hong zuat le, lamkal ah Topa Jesus sia a ngilkial hi ci lai ciang, a ngilkial. Tua ciang in a Topa Jesus na a mai a et le, theikung khat mu ahi man, tua theikung sia vil hi. Lam hui ah po theikung sia Topa Jesus na vil hi. Ahihang, theikung a then le, tua theikung sia na nga ngawl. Tua ciang Topa Jesus na, nang theikung awng, tuni pan kipan, nang tung pan kuama na a nga lo nawn heak hen, a ci le na tua theikung sia ko mo ta, ci ka la ciang. Tua ciang in a Topa Jesus na theikung thei nga ngawl ahi man in a lam thang ah thei te vil lai hi, ci lai ciang tua sia om tu. Topa Jesus na theikung lam hui ah po theikung sia vil a nga ngawl ahi ciang a mun dang theikung te zong lai a vil hi ci po ma om tuan ngawl a, lam hui sia bek ma Topa Jesus na vil hi. Tua hi man Topa na a seap ciang, a kung ah, a nai na om te tung ah Topa na na seam ci khi. Topa tung ah na ki ngen hi, Topa awng ci. Thupha ki ngen, i dei sia, i lungngul sia Topa tung ah ki ngen hi. Ahihang Topa in hong piak thei natu a, a nai na kuama na ki om nuam ngawl. Topa na koi bang na pia thei tu? Tu le, Topa Yesu na hong pia le zong te, lot tu i um le. Topa Yesu na, a tung ah ngen, Topa awng, cycle hoi mama khat Topa hong pia tan ci. O, ka tapa cycle dei ni hi le ci. Ama kung nea nuam ta tong ngawl in Topa ama na hong lot tu lo? Lot vet ngawl tu Topa. Thupha lot ngei ngawl tu lo. Zo vo, Topa handset iPhone khat hong pia tan. Topa na, a kung nea nuam ngawl in ngual taw om i ciang zong, ka tanu, ka tapa, na iPhone nget sia suma ci hong lot le, i tal ki hong kha le na tu. Topa na thupha sia tuabang lot tu i? Lot ngei ngawl tu hi Topa na. Tua ciang ama tung ah i nget a thupha te, i nga i san thei natu ina, ama kung zuan ina, ama nai nai ina, nea hi leang, tua ciang ina, Topa na a thupha te sia, lim citak ina i kung hong pia thei pia. Na, tha i ki pen. Tua kal thak i suan na mun ah, suan seseam leang, Topa taw ki nai seseam leang, Topa i zia le tong sia kician tel seseam tu le ne. Topa zia le tong khawng cian tel tatak ngawl i hin il mia le Topa taw ki khuala de cim lai, ci sia i dinmun hi tha. Cun Topa taw nai vaial leang zong, ama aw zong cian vaial ki za tu na ne. Tua hi ta na, Topa sia a kua ci he mial ngawl khawng a i mu tha le zong, i dinmun sia khuala lai hi. Tua ta na, a nai zaw na ah, Topa taw a nai zaw na ah kal thak suan ngawl tu hi ziam? Topa taw a nai zaw na ah kal thak suan na ah, kal i suan le, Topa na hong maw suan sak mi ngawl tu. Na kal suan na tungtawn Topa na thupha hong pia lalang. Tua tungtawn ina, Topa thupha i san na tungtawn zong ina, mihing pawlkhat te sia, a lauhuai sia, thupha sang vaial le, Pathian taw ki khuala vaial thei zil zul lalai. Pawlkhat om thei. Sum khawng nei vaial le zong, biakinn theng zo ta nawn ngawl ci khawng za om thei. Thiam vaial le biakinn theng zo ta nawn ngawl ci khawng om thei. Meal hoi mama khawng te zong, biakinn theng zo ta nawn ngawl a, lawm le ngual te taw hun zang sia, hun bo sak ci khawng za om thei. Tua hi ta na tu ni, i nuntakna sung ah, Topa ina, hi lai mun hong pai mimal khatsim te, Topa heak tel na sung ah khangto vaial ina, tua tungtawn ama thupha te sang vaial, Topa taw ki nai vaial. Meal zong hoi vaial, Topa taw ki nai vaial. Zong pil vaial, Topa taw ki nai vaial. Zong nei lalang thupha sang vaial, Topa taw ki nai vaial, ci nuntakna taw, Topa min a thang sak tano te khatsim a suak tu in i biak Topa na, tu ni hong pai mimal khatsim te a thak ina thupha hong pia tahen. Amen. Bia na vo zo nai cung kim bang i kal de. Kuama zong ki ci ngawl het ina, fe dong ngawl het ina, kuama zong a lu su ca zong ku ngawl het ina, hibang in i om man ina, nasia tak ina i lungdam hi, innte sia pai vaihawm thiam na taw hi zo. Biakinn sung ta ngawl ta theampo zong a pua sang ah meal mu tong sang maw, TV taw ina ki en thei ina, tuabang ina hong vaihawm man ina zong i buppi ina ki en thei hi ci kong pualak to tu. Tu laitak ina, tu ni Phai Siyang Tuiphum Pawlpi tu ina, biakinn thak hon na taw kisai ina, lungdampui na, teal piak na te hun sung ah a tum tong nuam hi man ina, hi hun sung ah SRBA pan ina a masa bel ina hong pia tu a, SRBA bek ma lai i sim sak tu hi. Tua zawk ciang ina pawlpi te a ban a ban ina keima na kong lo to tu. I son khol tu a, a masa ina SRBA sung pawlpi teng pia to masa tu, tua zawk ciang ina pawlpi dang pan ina, pahtoina pia nuam teng, tua zawk ciang ina mimal, ci bang in i pai to tu a, tu laitak ina, SRBA pan ina pahtoina piak na hun i zang tu a, innte sang pan ina zong pahtoina te, teal te a sang tu ina kinging tong, ci ina i ki zasak nuam hi. PSBC Phai Siyang Tuiphum Pawlpi biakinn thak hon ni sia, lungdampui te a. Tu ni SRBA lungdampui na laipi le dalpui khat ma, hun heksak tong ina, heksuak na taw. Hong om leu te maw, innte pawlpi syapa maw, upa te ma sang a. Dal law ciang ina sang pan ina lai ina sang ah i piak tu ci sia, ki zak pai tong. Dal law ciang ina dalpui hong piak sak tu sia sia, i en ina zut te na ma, hong kaikhawm leu te a, hong piak sak leu te ci sia, thu masa ina son nuam ing. I ki at lai sia kong sim tu a, tua zawk ciang ina dalpui taw laipi taw piak na hun i zang tu hi. Siyin Region Baptist Association, Khuasak P.O., Thuklai, 03042, Tedim Township. Ima sin pat ko tong ma. Thulu ah, Phai Siyang Tuiphum Pawlpi Biakinn thak hon ciang na, lungdam puai na lai. Tul khat za liat sawm li le li kum in a, Ko Hui Suan te in a Takhawl khua sat a, kua le sali kum in a Pu Tong Neng te unau in a tapidaw hong suak hi. 1995 kum in a Takhawl Tuiphum Pawlpi ci in a SRBA ngam sung ah pawlpi kip khat in hong ki sang hi. Takhawl Tuiphum Pawlpi keam ngei sia te teng sia a nuai a bang hi. Khatna ah Pu Sia Sun Kha Yam 1964 pan in a 1978. Nina ah Pu Sia Tun Kha Thang 1979 kum. A thumna ah Pu Sia Hum Kha Tual 1979 pan in a 1998. 98 zawk ciang in a kum ni sung om ngawl in a, a lina ah Reverend Ngo Khan Hau kum 2000 kum pan in a tu ni kum 2000 le 25 ciang dong hi. Haksatna tatuam kawm pan in a citak tak in a Takhawl Tuiphum Pawlpi na ding suak ua, 2015 kum ngua tui tam lei hang in khua hong ki cim a, Kawlzang ah ki tai in Phai Sizang Tuiphum Pawlpi taw na citak tak in a, na citakna nong lak uh hi. Phai Sizang Tuiphum Pawlpi tung ah i biak Topa lungkim a hi man in, tu in a limci mama le a etlawm mama biakinn thak hon lungdam kona puaipi hong khamsak i biak Topa min i pok hi. Haggai a lian 2 a no 9na sung ah biakinnpi thak in a a lui sang in nasia zaw tu hi, taciang tua lai ah ka mite mavanna le kilemna ka pia tu hi, a ci bang in i biak Topa in a Phai Sizang Tuiphum Pawlpi le pawlpi mi theampo a thak in a vantung thupha leitung thupha hong pia tek tahen. Amen. SRBA ngambup luang in Reverend Zim Nang Khai, President. Reverend Ngin Lam Cin Thang, General Secretary, SRBA. Tui ni la pule lo fi bo le tha ni khat ni ci sia. SRBA pan man zo ciang in a pawlpi te a ban a ban in i pai tu a, Khuasak. Ngatan sak sang pan i pan tu maw. Khuasak, Lophei, Thuklai, Pumva, Buanman te hong kinging khol, pai ta maw, Khuasak. Lophei maw, Lophei. Thuklai, Pumva, Buanman. Pumva. Buanman. Buanman, Buanman zo ciang in a Limkhai Zo, Limkhai Bung, Leidaw. Buanman zo ciang in a Limkhai Zo maw. Limkhai Bung, Leidaw. Leidaw zo ciang in a Voklaak maw. Voklaak. Voklaak zo ciang in a New Suangpi. New Suangpi zo ciang in a Bekkan. Sorry, New Suangpi maw. Pai tai. New Suangpi, Bekkan, Taingen. Bukkan zawk ciang na, Bukkan zawk ciang na Taingen, Taingen zawk ciang Hiangzing. Hiangzing zawk ciang na Kheizang. Taingen, Hiangzing, Kheizang. Taingen, Taingen zawk ciang na Hiangzing. Hiangzing zawk ciang na Kheizang. Hiangzing. Hiangzing zawk ciang na Kheizang. Kheizang zawk ciang na Mualpi. Mualpi zawk ciang na Khaikam. Khaikam zawk ciang na TSBC. LSBC. A nung lam pan kia. LSBC. TSBC maw, TSBC zawk ciang na LSBC. LSBC zawk ciang na KSBC. KSBC zawk ciang na Suangdaw. KSBC zawk ciang na Suangdaw. Suangdaw zawk ciang na YSBC. Suangdaw zawk ciang na YSBC. Bang, ngam sung a kong lo tha ngawl om ziam? Tua le, Dolluang zong maw. Tua le, a ban in a pai suk tu hi. Tua le, Perth Ebenezer. Australia pan in a, Perth Ebenezer te maw. Pai pi le sung tung a. Tua le in a, Agape Baptist Church. Tua le Siyin Baptist Church, Sawbwagyigone maw, Siyin Baptist Church. Tua ciang na Agape Baptist Church Hlaingthaya. Tua ciang na Shimai AG Hlaingthaya. Shimai AG Hlaingthaya. Tua ciang na Peniel ZBC. Sung tung hi ze lai sung maw. Tua ciang na Peniel ZBC maw, Peniel ZBC. Tua ciang na Carmel, om ziam Carmel pan maw. Carmel zawk ciang na Carmel pan in, Carmel. Carmel zawk ciang na Zion AG Htaukkyant. Carmel zawk ciang na Zion AG Htaukkyant. Zion AG, Khaikam, zawk ciang in a Khaikam AG. Zawk ciang in a Takkhawl innkuan pan maw. Khaikam AG zawk ciang in a Takkhawl innkuan pan. Takkhawl innkuan zawk ciang in a Voklak AG pan. Voklak AG zawk ciang in a Voklak SDA, zawk ciang in a Bekan SDA. Tua le Takkhawl innkuan pan maw. Sorry. Tua le Voklak AG pan. Voklak AG, Voklak SDA. Tua le Taya Baptist Church pan maw, Taya Baptist Church pan. Taya Baptist Church pan. Taya Baptist Church pan. Biblical Church of Christ. Biblical Church of Christ. Zawk ciang in a EBC Taya. Kalani ZBC om ziam? Zawk ciang in a Tahan Baptist Church. Tahan Baptist Church pan. Tahan Baptist Church pan maw. Zawk ciang in a Laitaya, Tahan Baptist Church, CBC maw. Kalani pan maw, Kalani pan. Kalani pan. Zawk ciang in a Tahan Baptist Church pan. Laitaya Christian Fellowship. Tahan Baptist Church pan. Zawk ciang in a Laitaya Christian Fellowship pan. Tua le pawlpi kong sam ngawl om thei lai ziam? Pawlpi kong sam ngawl om thei ziam? Tua le pawlpi teng zawk ciang in a, i sam ngawl om thei le hong zasak kik tavun a, tu laitak in a Takkhawl, sorry, Takkhawl hun a kipan in a zong Sya Mang Kho Pau in a pawlpi inn hong ap sa, pawlpi hong pan sa i pawlpi, tuni a Sya Mang Kho Pau tungtawn hi bang in. Tu laitak in a zong Phai Siyin Baptist Church om laitak in a, Syapa i noptuam hong pia sa tungtawn a hi, Sya Mang Kho Pau, Suan Le Pau te tungtawn pan maw. Sya Mang Kho Pau, Suan Le Pau, Reverend Mang Kho Pau, Suan Le Pau te tungtawn pan maw. Reverend Mang Kho Pau, Suan Le Pau zawk ciang in a SACC maw. Reverend Mang Kho Pau, Suan Le Pau. Syapa noptuam pia sa hi maw. Reverend Mang Kho Pau, Suan Le Pau. Tua le Reverend Mang Kho Pau, Suan Le Pau sung pan a, ka nu lianbel, Nu Uap maw. Tua le SACC pan a, Sini Kam No te tungtawn pan a maw, SACC pan. Sini Kam No te. Sini Kam No na om ziam? SACC. Sini Kam No zawk ciang in a Ubet Pa te maw, Ubet Pa te innkuan. SACC, Sini Kam No zawk ciang in a inn sa sa pa a ku tung pan maw. Inn sa sa pa in Tua lai a me set man maw. Mate pai tu a nei lai maw. Tu in a, Sia Pau Kop, mi ma pan in a, a min hong a ngawl. A keng khin khian te khat zawk ciang khat in a, a ban a ban in a pai tawng maw. Pa Ngin Khan Nang te innkuan, Pa Ngin Khan Nang te innkuan maw, Pa Ngin Khan Nang te innkuan. Tua ciang in a, a keng khin khian te a ban a ban in a pai tawng. Sia Pau Kop maw. Ih ven Pau Kop tawng, Pau Tuang taw pai tawng. Tua ciang in a, Lai Thiangtho sang ka zong tampi tak tuni hong pai thei ahi man in a, hi patoi na hun man ciang in a, a kinging sa in a mun khat ah khatvei miat kilak na nei va zaw tawng maw. Lai Thiangtho sang ka te, ZCC, Bethel pan ahizong, TTC Lai Thiangtho sang ka te maw. Dim Pi maw. Tua ciang nu Niang Niang maw. Tua le ba ni na. Tua le Upa Bung King Pa innkuan maw. BNP a tu na pe ma sab bel innkuan ze. Pa Ngin Khan Nang te innkuan. Tua le nu Tual Niang. Ngin Khan Nang zawk ciang nu Tual Niang. Nu Tual Niang zawk ciang ZCC sang ka te maw. Zo Christian College pan in a, Lai Thiangtho sang ka te. Tua ciang in a, Upa Hang Kap Kung, Upa Do Lam Kap te innkuan. Tua ciang in a, Upa Hang Kap Kung. Upa Hang Kap Kung. Reverend Lian Kho Zam maw. Reverend Lian Kho Zam, Kho Zam. Pastor Lian Kho Zam maw. Tua ciang mi om lai ziam? A dang om lai ziam? Tua le Sa Lam Pui. Ngin Khan Nang. Tua le, biakinn hon lungdam pui na taw kisai in a, patoi na piak na, tu za kibawl va i, a mangil i om, a kinga ngawl a om le zong zingle thai a zong, inntek te kung ah kipusuak thei hi, ci in a kizasak i tawng maw. Tua le, tu laitak in a, Lai Thiangtho sang ka zong tampi tak om ahi man in a, amate khatvei kilak na hong nei leleau tu a, no mateng kikaikhawm vun a maw. Tu laitak in a, hun zo thunget na hun sung ah i hun zo na sang ah paito nuam i hi man in a, siapa thu son man zawk ciang in a, Lai Thiangtho sang ka te, yet sung pan in a, yet sang kongkha pan in a khatvei hong kilak vei leleau tu maw. Tua ciang in a, tu laitak in a siapa i lungdam ko thu son na hun hi sa tu a. Lai Thiangtho sang patang te in a kinging khol vun a, khatvei hong kilak ta vun a, tua zawk ciang in a, hun zo lungdam ko thunget na sang i paito tu maw. Siapa hun ap ki tu. A lai ma hong ding leleau tu maw. Lungdam maw, tuni ni bang in a, i biakinn, i vekpi ma i biakinn, Topa tung ap na, hon na te nuamtak in a zo thei i hi man in a i lungdam a. Tuni a khuala nai pan, SRBA sung pan in a pawlpi sim pan ahizong, tua ciang in a, sak pan thang pan, zanggam pan in a pawlpi tuatuam te ahizong, mimal tung pan zong, nong piakhiat uh letsong van na te hang in a tuni hi mun pan in a pawlpi bup luang in a lungdam kong ko hi. Note nong piakhiat na uh sia ko thuk zong zo ngawl tu hi. Ahizong in a tuni, Luka lian 6, a no 38, Topa kammal om bang in a, a kilok cinten, a kihet in a dim let tu a, Topa in hong pia tahen. Hi na, hong pia ngawl lai, hong a kingai om liang, ko ngawl lai tu. Letsong sang ci le nuam lel e. Cing a, in ta bang sia, letsong te sia paw ki tu, a bang ziam a sung ah ngit lit e. Paw ki tu lai bo pi tu, a ngit zo om la, bo i biak a zo maw. I biakinn bo lim ci thei pe ma na i koi na tu zong nong bawl pui kul lai tu. I biakinn sak ban ah, i van na te no ma nong piak ma hi ta na i koi na tu i hanciam kul lai tu. Tu in a, lungdam kong ko hi. Leitung ah, ni sua ni tum na om, thum mi ta thang pui nong piak uh, man bong laipi te hi zong, sum le pai van le na te hang in tu ni, hi mun pan in lungdam kong ko hi. Ciang in a, zong ciang se, i an neak tu dan tong ci khat, thamen tho vawt, kei zong, thamen tho vawt in a, thamen tho taw eima le i sak bang. Nuam i sakna munmun ah ne ta. Tua ciang in inn ah cia pui nuam te hong cia pui thei le. Cia pa na eima san te nuam i sak bang in an i ne tu hi. Ci zong hong sa thu nuam ing. Tu ni se nai 1 hun dong, hun dong hi va ka ci ve. So le ni zong san kong lai hun a ki zong tu hi tong hi a. Ta na tong ci am ve tong. E dai na, ka thu son pil lai a. Bulatui zong pawlpi sia, eima lai sung ah, a kihel ngawl bang ka hi ciang in ma. Bulatui zong pawlpi sia, a om ngawl hong so e. Sorry mai, in pil te tung ah mawmai hong ngen khi hi. Bulatui zong pawlpi nong ding kik tu le so thei sa bua ima. Lungdam, ciang in SSCC sung pan sia ma Kam Mung tem, in ta hong mi se kiel ki ciang in. Tu laitak sia ming ki pawl cing pe ma hi, sing ciang thai ciang. Hong en khu leu te sia, ko si ta ma leu te kei zong. A zang taw ka thaneam mama lai ta na. Tha hong pe tawntung hi ciang dong zong, i het thei na. Topa min za mama. Reverend Ngo Lam Cin le siapa Khup Thawng sia sia tu ni in a. En tam ma sa na pulak ngawl keima in a. Sorry mama hi, mama hong pe ta uh. Ka thaneam mama ciang in tha hong pia mate ni. Be hi ngawl ma, bek pi hi ta zong mate ni sia sia, an nih sak sung hi. Tua ciang in, tu ni hi bulletin su kei ciang in, om ngawl khat, tian mai khat le, bang za, ka ci nu a mangil khat. Tu ni hi biakinn huang sung ah, a Mang kam a ci am bang ke ai na ma. A Mang mi liang, mai sa ta na, decoration ci kei nai, decoration ma ci kei nai ma. A kei na he teng bong. He na i biakinn, i huang puana teng ma. Tu teng buk ding bang in pak te hong vawt sak sisia, lap en in bo lia mi na. Ka taw du ti bawk ci ve. Ong ci, ci tu ni buang to, ong ci, tu ni la se la ai. Ni YouTube ci la se ci mai. Ama tung tua ni in, sponsor zong ni in. Tu ni le tu ni sung ka sap bat teng, ka sap bat teng, kai dong tham na, ok kai ke om na mu ni na, tua bang ciang mawmai sak ta hen. Ni na. Tibang ciu tel thu ciu buang ni ta ma. Kou tam mai, kou mai na. Zong tam mai, zong tam kou ti. Hibang tui ti kou mai mui. Zong ma ti kou zong sa dau le. Zong ma ti kou zong i dai. Kou bang lil kou. Tu ni in a, tu bang i bang. Au kou ti. Pilna ciimna nei ngawl khi hi. Bangma nei na, lamna nei ngawl khi hi. Kou va ka ciimna, ka maizum mai. Ka piang bai na. Khi ba liang na om na, ka thaneam mun om a zang in a, Topa min ka tha lai na, ka cin nop tu hi na tu na, keima la keima hat va ki. Ka hui ka bang ki cing ngawl lai ma na, ka ngaisun na ki cing ngawl, lungdam kong ko tu zong. A ki zong ma kong ngai ti, maisak ta uh. Pawlpi zong, tu ni ciang dong, ku ma ti pi. Topa in hong tonpui, Topa in, ta ta, Topa. Pa ti, te tung ah om sia, taw mi te in, hong it in, hong hu in, thungetsak in, Yangon ka pai lai kou zong in, siapa sia U Mung ma zong in, a nau bang, a tapa bang hong ve in. Be dong mo na hi kham tung pan in, takosu ki pan. Tu ni ciang dong hong it mama, pa Pum Mang Khan Pum ti kho na hong mi sia. Yangon ah ka pai thei natu lampi, inn mun nga thei tu lampi hong ngealsak hi. Hong hesak, saya hai kul te hi zong. Yes, ama sep sung hi. In a, hong hesak, naseppui te hi zong. Ka pok a. Bang bang po hi zong. Tu ni, hi pawlpi sisia a taak pawlpi ci thei ni in a. Hong mun nawn ziam mu na. I biakpiak a hi. Hallelujah. A taak pawlpi ci bebek sisia. I ngaisun tak ciang in mi te in thinsung ah a koibang kai ngaisun ni. Tu ni in Phai sia a pawlpi ci numsak, a ko ko ki ta sung mo la. A bekpi i biakpiak natu hi. Ciang in hi biakinn huang sung le biakinn sung ah. Inn thung inn nuam te hi lo, mo poai va nuam te hi lo, vai ke tum taw, zong nuamtak pui zak na tu hi. Tu ni, Phai Pawlpi te biakinn mawl hi. Pe ciang in a, hi bang in a ka ta ngam ma hun in a, thao ki to tan pi te, sia dong ka pau ci te maw, nuntak ngam hun te, innkuan na ti pan, secretary Pau Mang bang sia, a nge du a bi pa, ci a ma i mu thu sia. Pi na. Jin then i ta, i si jin then i ta na, siapa, siapu mi ci bang mai in a. Amate dual member, dual member ci in a, Tahan pawlpi zong, sia pawlpi zong om ma. Nasep tak hong panpui Pathian it man hi. Tu ni in a, Pathian na di, ta na ka sep na bang in a, nga sia bang pi hi tu. A zong Topa man in a, he ciang hong panpui hi. Tu ni ka he ciang in a, ngal tai, sak tai kom pan in a. Hi inn te zong, khuam zong, sik cai ngawl hi. Ka la ka zong an hum te na, i sung ah, dul ti so bang man in a, ka sam ka tang, thatang ma, zi, siam, zi, di, dim, bi, hong pai ma, ka la ka te hong lu. Kei mai sia, sia na piang kei ngawl, banghang ziam ci le, i ngam ki huai ngawl hi ciang in a, a san ka dei hang in a, a san om ngawl ci, theng ngawl ci, tua bang khat ci le om ngawl ci, a om sun hi, te sia biakinn lam tu lai in a, khuam sia, om thei peuma ngawl, biakinn kisa thei ngawl ngau ki tai si in a, biakinn sua ki man bi, kap di na thungetna om hi. Hi bang tu na ki sa wal ki, Topa vai lo mi tu na. Dong ba te tu, dong ke sa dal le. Nong panpui na taw, mipi tam hi. Ka sum pui ka u le nau te, pui ka lungdam hi. Khuapui tuipui te, zong la pa mi tung ka lungdam hi. Keima sia ki piu sa si ka ya. Keima thua da sia tam mai. Biakinn khat lam tu, GS pai tu san bang man in a, dai mang pal hai lai man in a, ko mau pawl mi sung pan in a, Malaysia om te om, thong hong ta ba diak i, cia ba diak i, bang ba hi tu ci, nga na sa na du lum bang, ka tapa te nasep nga ngawl ci bang, ka tanu khat bel ciang in a accident lai, a ci tu diang na om, ko ma theampo nong ve na tu, thu na ngen pui na tu, tu ni in a, hi bang in a decoration te, hong lam pui te, ka lungdam mai, mipi theampo tung ka lungdam hi. Hong lam pui masa, sia mate za ta in, khuapui tuipui te, pu Tuang Neng te, u nau teng ci zong tu ni tu na te ka sung te sua i, ni dang in a ka tu te i, in a, thu masa sia te ha na, hi bang ciang ki teng nong, nangma mai, nong panpui na te ciang ki teng hi, ka lungdam mama mai. Ciang in a, biakinn ma sung in a, ki lungmang peuma, Solomon, secretary pa, Pa Pau son ma hi, dam ngawl na ciang kung kong ki bawl in a, tua bang in a, inn sim na cen in a, ki nei in a, ka sia le pa, Pa Mung Lian Mung bang sia, li phiat in a, pau thei ngawl, pau thei ngawl e tu. La sa chem ber ka pau thei ngawl ki da sa pe ngawl ko da la sa ki. Topa mu ci in a, ko da la sa ki ci ka kui. Tu e tu i, Topa pau sa ki te hi. Topa sia omnipotent. A pim ti ma, a pim sa ki Topa hi. Tu ni i ke pi na sia su su nuntak taw, leitung pi taw ki e ko taw. Hi leitung sia, i hun tawm mai. Tu, i kham tu khom vai kui. Biakinn khom, lau na biang hi. Sen ngom khom, pastor te ki ma su hi mi. Leitung hun nunung hi. A nang kua, nu te de, te de, nu minam te de, ki ci ba taw. Jesu sung ah u nau khat pum khat hi, kipanpui tu hi. Amate tua te hi, tua khua te, tua bang minam te, te ki khom pui tu ci bui tong, leitung ah. Tapi do Jesu sung ah u nau khat hi. Hi sung ah a na sua, cim nui pan in a, len thang khua ka la nga, va bui a, bel lei khua, ci bang in a, va bui a cang na tu ma nga, tui sa na ta ko la, ta ko ba khua ni sa na. Ci bang ka a thong a hi hang in a. Hi sia he a ba tu ni maw. Pasat za zo ni na, ma ni ma ni ma ni. A zong tu ni tu te sia. Na, leitung hi man in a. I tang thu khat hi bek. Tu ni tua te kal suan ngawl in a, Jesu taw kal suan ni. U nau pum khat hi. Kipanpui ve diam tu hi. Tu ni hi bang a, sak pan thang pan pawlpi u nau te. Kalay pan i zong, Khaikam, KK SBC, koi sung koi pan pan in a, nong panpui man in a, tua bang hi bang engine te zong, TV te zong, an ne tui dawn, bal na nong nasep pui na te kipan. I kihu man in a, Jesu mai tam pi i ken man hi bang a piang hi. Ki hong en leo ki hi bang mai ko hi. Tu ni Topa mai tang in a, i sep i vawt na theampo, Topa in thupha pia tahen. Lungdam ko tak ma mai, lungdam ko ngei ba ki, ka kam na cing ngawl. Ka mung na cing ngawl. Doi bal in a, tu ni a kipan hi, i thubul kuam bang in a, Hagai alian 2, aneu 9 na sung ah. Hi mun in a, thungetna, ma wan na le kilemna, hi tahen na, ci bang vai in a. Hi biakinn tung tawn in a hong lungdam pui, a kuama theampo tung ah. Tau pai, kua ba hong pai, ma wan na, kilemna thupha te. I vekpi tung hong tung in a, hi mun pai na, vai te ah, i man ciang in a, i inn te ah, ma wan na, dau pai na, to wan hong su di tahen, ci in a, kei tua teng taw hong son hi, a kicing ngawl tham hong Topa in a, hong maisak, no mai hong tel thiam tavun, ci in a, tua teng taw kei hong son hi tong. Nui yua yua bang kei zong ke kawa, ke dom bong mo. Lungdamna khitui te luang in a, tuni in a, Topa in a ama mama sia sia a tetti, Joshua in a a mite kung ah no mama sia sia Pathian i tetti hi tu nu hi a ci ciang in a, a mite zo in a ko mama sia Pathian i tetti khu hi a ci bang in a, tuni in a, Pathian in a ama tetti tatak in a, Phai Pawlpi sung a om, a siapa kipan in a khat sim nuntakna hong zang sak hi, ci tuni in a i pualak nuam hi. Tua ciang in a hin ta ka pualak sa a om, tabang in a hun sau kong pan in a na dang tu tuang ngei lai, ci peuma ngawl tu. Maw, zawk ciang in a tu na ngai ngei lai. Ahi ciang in a tuni, khang khat ki man zawk ciang in a, khang ham pawl khat, pastor te ahizong, hun khat hun khat in a pension te ki la tato in a khang thak te hong om bale sia, i pawlpi te ahizong, a lampui tu ki om ngawl tu hi. Tasia hun laitak in a Topa in a, i ngam sung ah, Ama na seam tu khang thak te tampi tak hong puak in a, tu laitak in a zong Lai Thiangtho sang ka sia, 30 val ki nei hi. Tua te, tuni in a hong om thei teng amate a, hong pai ta vun na. I hun te tam bo sa ba tong in, amate a, Lai Thiangtho sang ka te amate a, hong ding to ta vun na maw. Khang thak te atu thungetna ahizong, ciang in a tuni i hun zong lungdam kona ahizong nei in a, Upa Vung Cin Pau in a i khupsak tu hi maw. Ngen tek tawng maw. Bei dong ngawl in, hun saupi sung ah Topa, hi biakinn kong nei thei natu ngealna ka nei na te, tu dong Topa, tuni nangma tangtun na lianna te ka mu man in, kong lungdam in minthang kong pok hi. Zingsang in biakinn honna service te, nong ta in, nong ta sak zawk ciang, sun hun in Topa, biakpiak kikhopna te nong zosak man in, lungdam in na minthang kong pok hi. Zosak man in, mailam san ah, kum thak sung ah Topa nangma sung ah a kalsuan mite ka suak thei natu in, Topa ka mi sim tung ah Thaa Thiangtho ma in na seam ta hi. Hallelujah, thiangtho vanglian Topa, ka vai te ah ko ko la, hibang lo zo na nong piak lungdam in minthang kong pok hi. Hallelujah, thiangtho vanglian Topa. Kote, hibang biakpiakna nong neisak zawk ciang in, kote ka inn tek zuan in, ka lo tek zuan in, ki khen tu ka hi man in, lampi ka theampo zong ah Topa, ning phamaw tatuam te taw hong ki te sak ta in. Ka za sai ke mo to te, cidam in Topa ka inn lum, ka lo lum tek nong thet dong nong pui lai tu te thangai. Hi so kong hi dong ciang kong nang min suang in. Ko leitung mihing te tan khia tu in nong paisak na it na Tapa ka Topa Jesus min khat bek suang. Hi so ngen nong ciang Topa min bek Topa ciang nong. Amen. Leitung mihing te mawnei in a ngitlo tatsiatna hang in, hi leitung pan in, leitung mihing theampo maimang siat tu in a ki pai hun laitak.